Cha'eq jun skawil hek'ul, jun sb'i, Skonob'al Ti'ej Q'anjob'al yet K'ulb'il Yol Twitz Paxil. A yet jun b'eqanil ti' hoqon kuywoq yib'antoq jun q'anej, aj et, agentivos, poseedor de, o puede ser una profesión. ¿Tzet chi yal pax elapnoq? Chi yal elapnoq tol a junoq anima chi jatnej junoq mulnajil ma junoq tzet yetal tol chi tit sxe'alil yin junoq utewal ma junoq b'ihej. Kax sataq junoq utewal ma b'ihej tu' chi kotz'ib'ej ay jun ijq'anej, aj, axka tu' chi sje' jaloni tol aj et. K'apaxoq chi sje' jaloni smulnajil yayji okoq. Axa yet hoq kotz'ib'eni tol hoq ok nuk'an yin junoq b'ihej ma junoq utewal tu'. Jileq aj juntzan tx'oxb'anil ti'. A tinani' hoq jilajoq juntzan tx'oxb'anil yet smulnajil yayji okoq, profesión. Tz'ib', ajtz'ib'. Escribir, escritor. Txaj, ajtxaj. Rezar, guía espiritual. An, aj'an. Planta, curandero. Yet chi nachaj el jun ti' juj tol jun aj'an ti' chi q'anan anb'al ak'un yet chi mulnaji. Son, ajson. Marimba, marimbista. Axa nani' hoq jilajoq juntzan tx'oxb'anil yet aj et. Txon, ajtxon. Tienda, dueño de la tienda. Tx'otx', ajtx'otx'. Terreno o tierra, dueño del terreno. Kaytu' max yun jilon ajoq juntzan tx'oxb'anil yet smulnajil yayji okoq k'al aj et. Axa tinani' hoqon kuywoq yib'an ajkonob', gentilicio. ¿Tzet chi yal pax elapnoq? Chi yal elapnoq tol hoq jala' b'aytalil max on alji, b'aytal chon tit okoq ma b'aytal kajan on ek'oq. Kax sataq junoq akaw b'ihej chi kotz'ib'ej ay jun b'ij q'anej, aj, axka tu' chi sje' jaloni tol ajkonob'. Axa yet hoq kotz'ib'eni tol b'eqan hoq jut sxol yetoq sb'i junoq miman konob', txon konob', konob' ma junoq k'ultaq. Jileq aj juntzan tx'oxb'anil ti'. Jolom Konob', aj Jolom Konob'. Palta xin kayti' jileq k'apaxoq tol ajkonob' Jolom Konob'. Yet kotz'ib'eni k'apax jun ajkonob', yowalil nuk'an hoq jut kotz'ib'eni kax titoq b'i jun konob'. Tatol asan to hoq jal aj Jolom Konob', b'eqan hoq jut sxol. Tz'uluma', aj Tz'uluma', ajkonob' Tz'uluma'. Yalmotx, aj Yalmotx, ajkonob' Yalmotx. Yichk'ox, aj Yichk'ox, ajkonob' Yichk'ox. Axa tinani' hoq jil ek' ajoq juntzanxa tx'oxb'anil. A tak'ala' k'apaxoq tzet yanimahil ib'il okoq chi sje' jaloni. Aj Jolom Konob' in, aj Jolom Konob' on, aj Jolom Konob' onon, aj Jolom Konob' onej, aj Jolom Konob' ex, aj Jolom Konob' eb'. Kayton xin kokuywi axka yib'an jun aj et, agentivos, ajkonob', gentilicios. Kaytu' max yun lajwi jun kokuyoj ti'. Yuj wal tyox.